Piali. Niyolpaki ka tej. Tasojkamati. Niyolpaki ka tej. Piali. Tasojkamati. Nokni. Ay, nokni. Niyolpaki. Nikeman aya nikelkauati ika moxiui. Inon de nej ninenuaya. Nokni. Tikpia mochokotsin, Aida. Uan kan tiel kanti pos nej ne ahorita tikitas. Uan ya nimitsnextili. Ay, anka tikixmati, ijkon. Konetsin. Piali. Piali. Nokone. Paulo neili ka neneki. Nikilia katka ika ya ome xiuit. Niyolpaki, Aida. Tikpia mokone. Na san xikchiua ma mitsneki. Ay, ijkon. Niyolpaki ika tej, noknin, uan nikuali ika yej xok titokej kanok. Chao. Tinechili ika Paulo aya yej nentinemi, aya katka ika ijki katka. Ken tikita, amo kimatiskia. Ya, ika nokta de nika achi. No, katka nej nikinextia ika nikuejkuesito. Nej ya techtoki ya. Saúl. Teresa. Piali. Ox yek tikitijtan. Nimoilia ken on in Saúl. Ixan. Ma inaka ne te Saúl? Ixan, kate moseltin, moseltin. Kualkui motonil, pos xiajsitok nin. Ma tikita nokoko kiuali se yej takuika. Kemantia. Keman ika tej tikneki. Tikmati ika tej nochipa uel. Takakikan, takakikan. Amo tej xikijtokan, nekakikan. Ken ka mej nankimatij, Ivonne keme nokni, cada ka ixiu nej nikmakati para yej taiya. Aman nejua Aida nikpia te para yej nimitsnextilia mejor kan tinochin. Ken amejuan nankimatij kan timomachtiaj, yej iuan timomachtiaj. Kenke itoka, ijkon ma nikijto. Yejamej uitsej yej pos kipiaj tomin de Ixhuapan. Uan yej se itoka Raúl, Ivonne. Uan tikpiaj se la nokta uan tejuan uan se yej amo tomin kipia, yej takajkayaua. Se yej momachtia iuan tejamej, yej ya kipia tomin kijtojtinemi. Ay. Kijtoua yej, aya tikmatiaj, tekajkayaua ya, nokniuan. Yej ichantsin ompa kan yejmej miamia. Ya ya xichakan, i yej patapataktine. Uan itaj kiyetalijtinemi teposnejnen, soki se teposnejnen. Yej itoka, nokniuan, Teresa Chávez. Yej mayanmiktinemi iuan timomachtiaj. Ma tatsinilikan. Uan tej ompa tasi, Aida. Ay, hati. Anko omeme aya komochi. Teresa. Teresa. Ankitakej kenka uetsi ixayo. Lo neu tikxinilijkej, lo neu lo que te ya nilijkej. Mai tikchiuili. Ay. Anka ken kon tikchiui. Ken ijkon noktan, nokone. No iua kimati sen ome tekipanoka. Kisa ijkon mej. Fíjate. Ay, ya! Nej nimoilia ka neu lo que nej ma nikneki ke nikeman! Ayaka ma yonechokti! Niaka! Teresa. Teresa. Amo xikita, nokni. Tej amo xikita te mitsilijkej. Takita, tikita yeka yo ke lana. Nej nochi nimitsneki, yej tikita ke tej amo ijkon, xikita ijkon. Ay, Aurora, ken kuali? Tej nika tikmati ken kuali. Por si nantsilijke inin. Ikema ma ya kiyoui nej. Ay, xa kantia. Nika tej noselti, no tasneki noselti, Aurora. Nian talamiki. Nia pos talamiki.